Bandiraaɓe am yo ɓe mbiimi wiimi e wiimaami, musidɗo mon Boolumbal na yewta en yewtere ɗimmere Silaamaka e Pullooru. Ñawndogal Silaamaka e Pullooru, nanngal mboddi ɓaleeri. Nden Silaamaka e Pullooru mawni, ɓe naatani cagataagal, ɓe puɗɗi naatde e nguurndam, ɓe njiɗi ñawndaade. Kono Yero Eero Daande heñanaaki ñawndude ɓe, ngam anndude hakkillaaji maɓɓe ne mbaggiɗi tawo. Ina annda kala nde sukatini hoore mum ne ñawndi, ne heewi hoomtoraade ñawndogal ngal haa o naata e ko waawana. Ngam hulde ɗum ɗo, haɗi Yero Eero Daande heñanaade ñawndude ɓe. Kono kamɓe sukaaɓe ɓe, yiɗde ɓe ñawndaade nde ina mawni e maɓɓe sanne sanne. Ɓe mbatti fuuntude baaba maɓɓe Yero Eero Daande, mbele eɓe keɓa jawdi ko ɓe ñawndori. Ɓe njooɗi haa nawde kubbal yonti, woni lempo, woɗɓe mbiye ɗum janngal. Ɓe mbi tawde baaba maɓɓe mawni, yo o foofto, o totta ɓe kubbal, ɓe nawana amiiru Maasina. O totti ɓe kaŋŋe kubbal yo ɓe nawan amiiru, ɓe kaɓɓi pucci maɓɓe, ɓe ndawi. Kono ɓe cali yettinoyde kubbal to amiiru, ɓe njehi to ganndo gooto lollirɗo waawde ñawndogal, ne wiyee Ceerno Siley. Ɓe njippi mo jawdi keewndi, ɓe ɗaɓɓiri mo ñawndogal. Ɓe kaaldi haa ɓe kawri, Ceerno Siley wi yo ɓe ngadda mo mboddi ɓaleeri mawndi. Te no ndi foti mawnude fof, ko noon ñawndogal ngal ɓurata jardude. So ɓe keɓii, yo ɓe ngaddu ndi taw inde wuuri. Heddii eɓe miijoo to ɓe potata heɓde mboddi ɓaleeri mawndi. E nder ɗaɓɓitgol maɓɓe hee, goɗɗo wii ɓe, ngowla mawba ne hoɗi e waande mawnde to hirnaange wuro to. Alla e yimɓe wuro ngo hulde ngowla ba, so hiiri hay gooto e yimɓe wuro ngo yaarata on bannge. Silaamaka e Pullooru mbii, yo ceerno o tindin ɓe nokku o. Ndeen hiiri, ɓe kirndani toon yiiloyaade waande nde. Nde tawnoo eɓe nganndi mboddi mawndi heewaani yaltude e ngaska mum, so wonaa futuro walla weetndoogo walla saanga nde lewru ummii. Eɗen nganndi Haalpulaar en ene mbiya, mboddi ɓooyoori wuurde ndi woni ɓooyoori e nder ngaska mum. Ɓe njokki jamminoore nde haa ɓe njii nokku o, ɓe njooɗii haa futuro ɓadii, ɓe kippii nde e damal ngaska hee. Ndeen futuro ngo fuɗɗiima nippirde tan, ɓe nani dille mayri e ndi heblanoo yaltude. Kine mayri no ngutta no cerdi nii. Ɓe peewnitii, nde tawnoo ko Silaamaka woni mawɗo, ko kanko adotoo e kala ko eɓe mbaɗa. Ɓe njooɗii haa ndi sufi hoore, ndi fuɗɗii yaltude. Silaamaka ƴeesi juuɗe yo nanngu ndi. Ndeke ndi yii mo, ndi ƴeesi hoore, ndi ɗeɓi soppude mbo. O dartini junngo, heddii e ndi yaltina ɗemɗe e ndi lemo, eɓe ndaara ndi. Pullooru wii na nannga ndi, kono Silaamaka filtini juuɗe makko woto ndi ŋatde mbo. Ɗoon tan ndi naati e ngaska hee. Pullooru ndaari mbo kanko Silaamaka, moosi, wii mbo a hul nanngude ndi. Silaamaka ndaari mbo tan deƴƴi, jaabaaki mo, kono yeeso mum ñirɓini. Pullooru anndi konngol mum ngol metti Silaamaka. Ɓe ngummii, ɓe kooti, eɓe njaha haa ɓe njottii. Silaamaka haalaani hay konngol gootol. Ndeen ɓe ngartii e jamminnooɗo ɓe o, Pullooru wii mo, min njii ndi, kono ndi tinii min, ndi naati. Silaamaka wii, so jenngii, nduttoɗen to ngaska to. Nde weendoginnoo, ɓe nduttii, ɓe tommbii ndi. Nde hoodere subaka nde ummotoo tan, ɓe nani dille mayri e ndi yalta. Ɓe peewnitii, ɓe kippii ndi e damal ngaska ka. Nde tawnoo henndu ne deeƴi, ndi ronki jaɓde henndu maɓɓe. Nde sufi hoore tan, Silaamaka diwi teɓɓi e daande mayri. Nde juuɗe makko ɗe memata daande mayri, e kayri fiilaade e makko fof woni gootum. Pullooru teɓɓi laaci mayri, heddii eɓe cippira e mayri haa ɓe pooli ndi, caggal sippiro wulngo jaw e tampere mawnde. Ɓe nawti ndi wuro, Silaamaka ne nanngi e daande mayri, Pullooru ne nanngi e laaci mayri, cewe mayri ne ndaasoo e leydi. Alla e mayri mawnude, ɓe ndonki suutude ndi e leydi. Ɓe ndaasi ndi haa ɓe njottini ndi wuro, ɓe tawi Ceerno Siley ne juula subaka. O ɓamti gite makko, o yii o bone mo ɓe ngaddi o, gooto heen fof na saannorii bannge mum. Cewe mayri ne ndaasoo e leydi. So ndi ɓuƴiima e juuɗe maɓɓe, ko maa ɓe ndonka daraade ɗo gootel, Alla e mayri mawnude. Kanko Ceerno Siley o huli hay ɓadaade mboddi ndi, e mbo siñña kulol. Ɗum fof eɓe cippira e mayri haa ɓe tampi, ɓalli maɓɓe fof keewi tooke. Ndeen ɓe ndonki yo Ceerno Siley ɓado golla golle mum, Silaamaka Yero seki wii mbo: "Ar gollu golle ma, minen min tampi, juuɗe amen keewi tooke. Emin nanngi mboddi ponndi ni gila jamma haa jooni, aɗa salii yottaade. So tawii ko hunuko mayri kulɗaa, ar, mbiɗo ndi nanngi ko haa tiiɗi. So won ko ndi waawnoo, tawatnoo ko ndi waɗi kam, walla njiɗɗaa ko min ngoppa ndi jooni?" Ko ɗo Ceerno o wakkili, addi leɗɗe mum e binndirɗe mum, winndi e dow mayri haa ndi hawri, wuji e mayri leɗɗe mum, wii yo ɓe mbar ndi, ɓe kutta ndi. Nguru ngu sirdiree ñawndolle maɓɓe ɗe, teewu ngu ubbee. Ñawndogal Silaamaka e Pullooru. Ɓe mbari mboddi ndi, ɓe kutti haa ɓe ngayni. Ceerno Siley diidi e hakkunde nguru he, o wi gooto fof yo naw bannge mo nanngunoo e mboddi he o, ɗum ɗatiree ñawndogal mum. Silaamaka nawi tuggude e hakkunde faade hoore, Pullooru nawi tuggude e hakkunde faade laaci. Ceerno Siley waɗi ko waɗannoo, totti ɓe, ɓe nawi to sakke ɗatirani ɓe ñawdolle maɓɓe ɗe. Ceerno Siley wi yo ɓe ndutto to ngaska to, ɓe ngaddoya kaŋŋe e nder ngaska mayri he. Won daarooɓe kadi mbi alaa kaŋŋe wonnoo e nder ngaska he, ko ko heddinoo e kaŋŋe mo ɓe ngaddunoo o tan Ceerno Siley waddi e ñawdogal he. No wayi waade fof, o wi yo ɓe naw kaŋŋe o to baylo, tafana ɓe feggere. Kono so feggere nde ina tafee, yo taw eɓe njooɗi, woto o wosaade kaŋŋe o walla o wujja heen. O wi yo ɓe nganndu cuuɗdi woni sirlu ko bonnata ñawdogal ngal woni ko e feggere nde. Alaa fof ko waawi warde gooto e maɓɓe so wonaa kaŋŋe feggere nde tafee kural, waɗde e ndiyam ngoraagu e tooke, fiɗiree gooto e maɓɓe. So ɓe mbaawi reende ñawdogal ngal, ko Alla tan warata ɓe, kono wonaa tagaaɗo. Yo gooto e maɓɓe jogo feggere nde, walla ɓe totta mo ɓe kooli, mo janfotaako ɓe. Kono woto ɓe ubbu nde e leydi, no ɓe mbaɗi fof, woto feggere nde yan e junngo gaño maɓɓe. Ndeen Ceerno Siley joofni konngol mum, Silaamaka ɗabbi yo ɓe ngaadondir hakkunde maɓɓe, kamɓe tato, e reende cuuɗdi ñawdogal ngal, woto goɗɗo fof e aduna ko wonaa kamɓe tato anndu cuuɗdi ñawdogal ngal. Ɓe ngaadondiri e dow mum, ñawdolle ɗe peewnaa, ɗataa, kaŋŋe tafaa feggere. Ɓe njoɓi ɓeen jawɗeele haa mbelti, ɓe mbayni Ceerno Siley, eɓe koota Kekey. O wi ɓe, nganndirton ngal ɗo ñawdogal jari, ko so on naati jeere, oɗon njogii ñawdogal ngal, maa sabaabu wat njiyon yimɓe ɓe ne kuli. Ko soññi fof ɓe ndoga fodde laabi tati. So on naati luumo, ɓe ndogaani, ngatton gaay sabu tawat ñawdogal ngal jaraani. Subaka janngo mum, ɓe ndawani jeere ngam soodoyde goro. Ndeen ɓe naati jeere nde tan, worɓe ɗiɗo kaɓi e nder jeere he. Ko ɗo jeere nde fof wayri jam, yimɓe ɓe fof mbayno fiɗaaɓe ñaaki ni. Ko soññi fof ɓe ndoga, jeere ronki deeƴde. Ndeen Pullooru e Silaamaka njii jeere nde no way laawaade, ɓe ndaarondiri, ɓe moosi. Ɓe nganndi ko Ceerno o wiinoo ko fuɗɗiima feeñde. Ndeen ɓe njalti jeere nde, Silaamaka neli Pullooru yo o rutto to Ceerno Siley, o haalana ɗum maale ɗe ɓe puɗɗi yiide e ko o wiinoo ɓe e maande ñawdogal ngal. Janfogol Silaamaka en e Ceerno Siley e wondiiɓe mum. Nde tawnoo gila nde ɓe njehi haa woni balɗe, Silaamaka e Pullooru ngartaani, ɗum feeñani Yero wonde ɓe njottinoyaani kaŋŋe kubbal o to Amiiru, ko ɓe ñaamɓe kaŋŋe o e haajuuji maɓɓe. Yero Eero Daande ne naamndanoo ɓe haa wonani ɓe to Ceerno Suley, o neli toon jaawanɗo makko ne wiyee Ñaŋaadu Demmba, yo abbo sukaaɓe ɓe, so tawii won ko heddii e kaŋŋe o, yo heɓtu gila ɓe mbonnaani. Ñaŋaadu yehi ne naamndoo ɓe haa o nani ɓe galle Ceerno Suley. O yehi toon, o yewtidi e Ceerno Suley ko faati e kaŋŋe o e ñawdogal ngal o ñawndi ɓe ngal. Pullooru ne yettoo e galle he, hawri e Ceerno Suley ne haalana Ñaŋaadu haala ñawdogal ngal. Pullooru ne heɗi haa Ceerno o haalani Ñaŋaadu cuuɗdi ñawdogal ngal e ko bonnata ngal. Hol ko duñi Ceerno o e haalande Ñaŋaadu cuuɗdi ñawdogal ngal? Ko hulde mbo woto kaŋŋe o heɓteede, sabu e mbo heewi no feewi. Kadi ko sukaaɓe o gollondiri, o miiji so Ñaŋaadu Demmba anndi cuuɗdi ñawdogal ngal alaa ko bonnata, sabu Ñaŋaadu wayi e maɓɓe ko no bappaaño. So anndi ñawdogal maɓɓe alaa ko bonnata. Ɓe tinaani ndeke Pullooru ne heɗii ɓe haa haala ka joofi. O rutti, o haalaani ko addi mbo ko. O arti e Silaamaka, e mbo seki haa e mbo ɗeɓa fusde. O haalani mo wonde o tawi Ceerno Suley ne haalana Ñaŋaadu Demmba cuuɗdi ñawdogal maɓɓe ngal. Ɗum metti ɓe kaaɗdi mette. Silaamaka wi, mi taƴori so Ceerno Suley waraaka, o haalanat woɗɓe ko bonnata ñawdogal ngal. Pullooru heɓɓitii wi, ko ɗum njiɗnoomi haalde. Gila ɗo ɓe pewji warde Ceerno Suley, woto o janfaade ɓe, o bonna ñawdogal maɓɓe ngal. Ɓe pelliti siinude warngo e dow kala ganndunooɗo huunde e ñawdogal maɓɓe ngal, gila e Suley haa e sakke o e baylo o fof. Kono ɓe tommbi haa waktu kaanɗo siinude warngo e dow maɓɓe. Ndeen yehi haa ɓooyi seeɗa, ɓe ngummi e siinude feere maɓɓe nde. Nde tawnoo eɓe nganndi nde Ceerno Suley juuloyto subaka, ɓe ngari e wuro he gila jamma, ɓe cuuɗi, ɓe tommbi Ceerno o e niɓɓere haa o ummi e mbo juuloya. Ɓe piɗi mbo kure laañe, ɓe mbari mbo, ɓe nduunci e nuɓɓel subaka he, gila ɓe njiyaaka, ɓe kooti wuro maɓɓe. Ko ni ɓe mbardi ɓe ɓe toɗɗinoo ɓe fof. Heddii tan ko eɓe tuumee e warde yimɓe ɓe. Kono nde tabitoyta, tawi hankadi alaa tagaaɗo mo junngo mum waawi yettaade ɓe. Haɗi ɓe noon warde Ñaŋaadu Demmba, gooto keddiiɗo e anndude cuuɗdi ñawdogal ngal, ko oon ko jaawanɗo baaba maɓɓe, ɓe nanngiri mo tan ko baaba. Ɓe miijaaki e mbo jogori janfaade ɓe e aduna. Ko ɗum waɗi ɓe miijaaki warde mbo. Ndeen Silaamaka e Pullooru ngarti, Arɗo Yero Eero Daande duki e maɓɓe, feli ɓe seeɗa, arti deƴƴi. Ɗum noon, banndiraaɓe am tedduɓe, ko ɗo woni ɗo kaaɗɗen ngol. So Joomiraaɗo o newni kadi haa nde ñalaande arta. Yo Allah rokku en wuurde sellude, ngonen e jam, nduumaɗen heen.